Walau, sedak agam nian ku ngeli budak baru tu. Awak baru lah cak ke pakar nian, naik ke darat. Kenyik nian aku ngeli-ngeli lah die. Bangse dak katek uwang lagi, cekek-cekek kalu die. Cak hebat nian tau hidup itu, eh. Awak empai disikak cak ke pakar. Belum lah ape-ape lah naik ke aku darah. Hai, oh, Kak, ikak belum lah ape-ape lah naik darah nian ikak. Oi. Woi, Susi. Siapa yang kau omongkan tu? Ribut dari tadi. Woi, kau ni. Si Dilut-Dilut itu nah, yang dari doson itu nah, tau dak? Segala gawe aku nak diserobot gale. Ada nak ngembek hak aku ape di itu disikak. Emosi aku. Oh, si Dila itu, eh? Dilut, Dilut, Dilut. Dila kan, si Awak Dilut. Dak lemak le ngomong ke wong Dilut-Dilut. Si Dilut, Dilut itu, si Dila itu, dia tu masih ada mambu-mambu. Eh, apa dia gitu, ponan punya lah. Wajar dia tu ngerering gawe kau. Kan mengapa? Selama nyonya dak katik, dia bantu tugas kau. Au, tapi dak cak itu pulek, Mang Dialek. Tau dak gitu, segale gawe diserobot cak ke pelakaman, merintah-merintah aku pulek. Emang siape dia nak merintah-merintah aku? Biarlah pulo, Susi. Ngape pulo kau lari ni? Ngape pulo kau silang pendapat sama dio tu? Ai, dak pacak, dak pacak, Mang Dialek. Dak pacak, pokoknya dak pacak. Belum ape-ape lah nak ngambek gawean aku. Ape die pangkat die nak nyuruh aku? Empai cak itu. Tau dak hitam putih, kau sering kan tau dia aku. Asisten rumah tangga jabatan aku ikak. Dak pacak dia naik. Iya, kalian tahu, dia. Cuk. Nah, main itulah Dila. Ai, dak boleh. Mana, Dila. Oi. Ini dulu. Main lah. Kau jangan deket-deket budak deket. Kau lalu tertular penyakit antraks. Jangan itu. Buat. Tidak. Jadi main ini lah. Kau kan lah disuruh sama Bici, eh? Iya. Kau bantu-bantu kosan ini selama Bici lagi around, around to the dusun, ya. Jadi kau rewangi, kau jingok gawean-gawean yang apa yang kurang tu kau tambahilah dikit, eh. Iya. Maya, kalau masalah dana duit kos ini, dak usah kau pikir ke. Kagek ku potong atau tidak sama sekali, dak apo-apo. Yang penting kau gawe kau bagus, ya. Oke, Mangcik. Aku gawe dari kemarin, tenang. Ai, alang kepakam ape die gawe kau? Alang nyuruh aku gawe, gawe kenyal lemak nian kau. Nah, ini bagus namanyo. Kamu lah cocok-cocok kalau lah sudah satu koordinasi namanyo begawe ni. Pokoknya tenang be, Tuan, eh. Selama Dila masih sini, Mang Dial siap ngawasi gawe Dila ni. Nah, Mang Dial, jangan, jangan, jangan. Makasih, Mang Dial. Jangan. Iyo, kagek kau cinta sama Dila. Mak bapaknya lah mesen. Iya. Kalau pacak wanola anak aku ni dapat wong lagak, wong kayo, wong soge, wong hidup makmur. Bukan pecak wong-wong yang basing-basing. No, cocok memang aku. Lah ganteng, lah rapi, bersih, gagah pulo. Ini orang belagak ni yang ingat dia. Lai, sebentar. Lai, baik. Kapan ade uwong baru yang lame tinggal, mulai. Kapan ade yang baru yang lame ditinggal-tinggal ke, diperhati ke yang baru. Au, aje lah enjuk tau nyonya, baik kele lah. Aku ade rekamannye. Asal sitik ya. Oh, nak tanya coba. Ya, kele lah. Model artis-artis tu merekam tentang laku artis jugo. Dak pacak, Tuan. Nah, untuk masalah komunikasi ngomong, sebelah. Enggak masalah ngomong artis mengartis, eh. Ini acara yang cecak ini nih. Artis, ternyata kan? Selain di Sriwijaya TV di live ke, iya, ada juga di YouTube. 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 Apa? Di YouTube. Iya. Oh. Streaming. Oh, iya. Yang internet. Wah, canggih ini. Cak, aku yang di luar kota itu bisa mulai nonton di YouTube. Eh, cak di mano? Dusun Benanan. Benanan, kamu berapa? Kampung Limo. Nah, nah, kau tu, mek tu di Semuntel sama jalan dapat pula kan? Nah, kalau itu. Aku ada di Lahat. Oh, pacak, pacak di Pagar Alam jugo, pacak di mana-mana pacak. Dia buka YouTube Sriwijaya TV. Iya, ketik bae channel YouTube Sriwijaya TV. Coba kita suruh Susi. Acak bunyi tertinya. Coba balik lagi ke masalah lagi, ya? Iya. Heeh. Aku kan naik darah tuh, dak pacak tuh merat-merat ke dia itu. Ah, dia memperhati-perhati ke dia. Ah, bukannya aku. Kito ni, ye, dalam begawe ni, ye, jangan galak bore, ye. Ingatlah, ye. Segalo tu pacak kito koordinasi ke. Iya. Apalagi kito ni krisis kepercayaan ini di negara kito ini. Kak Susi. Iyo, tak katik lagi namonyo raso persatuan, kesatuan, apalagi dalam begaul. Nah, benarnya nomornya Tuan tuh. Tidak tuh. Apa tidak dibangga dengan dia? Oh, raso Kelem, kan? Edong secompo mak itu. Oh. Di kau, mana tuh? Kau, bisu, kau pecak ngatai wong yang secompo. Oi, banding ke di jumpa cabe musim. Daripada dia, Tuan. Hidung pesek. Ah, lagi. Badan acak buntalan kentut. Eh, weh. Cacam ni omongan. Sudah, sudah, sudah. telah ada. Mancing aku. Salah, Mak, salah, Mak. Ayo, deh. Eh? Mak, eh. Salah dengan wong itu, Mak. Yo, aku cuma nyuruh kau tegak ni, ndak boleh kau duduk. Sudahlah, Susi, tenang bae. Kau ribut-ribut. Lagi masalah gaji kau dipotong, cak mano? Tuan, kalau dia lah mendel-mendel main potong-potongan lah. Nah, itu. Nah. Pacak man die segale gawe aku gale die pacak, eh, lemak die bae. Ya sudahlah kalau mek itu, kau nak kemano? Kau apa? Aku nak, aku pening palu sih, aku nak tidur bae lah. Sudah jugo gawe aku lah abis galo. Iya. Kalau mak itu, kau ya macam-macam, ngacem-ngacem awas ya. Awas, kagek tedok tu. Ngapa? Mano aku tidak? Nah, nak kau kecek. Oh, iya. Oh, ya, cekek. Ya, sampai kecek juga. Oh, kecek masuk kamu? Oh, jak mano? Tidak. Kalau kau tedok agek inget, nah, bentang ke serobong ke kelambu badan kau tu. Banyak nyamuk sikak ni nian. Oh, kena demam berdarah pule, darah-darah. Hai, ngeri aku ngecek. Cak ngalak sama diri kau. Buat jeruk, makan jeruk. Nih, eh, sem berarti. Tidak, Mak. Aku takut cuma dia ngancam, Mak. Ya, sudah, sudah, sudah. Lagi kalau pegang-pegangnya. Ayo. Rasa pening palu sih. Iya. Satu, sus. Awak je lah aku anda megang. Sudah, kau tak usah nak ngomong aja, Jet. Kau tu ke belakang lah. Masak kelak tu nak makan. Cak mana dia tu tak katek gawe apa-apa. Disuruh tedok wong kelemak sudah. Macam itu aku bae nak tedok. Apa nak kau lah keret gale? Segala gawe aku gale. Eh, kalau keret masuk angin namanya tu. Keret. Capek. Itulah, Tuan. Susi, kapel ado saya kan. Begawe segalonyo lesu galo. Nah, aku biar ni, habis balik latihan kemarin, tambah semangat. Apa gagal? Latihan apa kau? Banyak pindah? Ya, Tuan kan kemarin ngutus aku. Oh, iya, iya. Nambah stamina. Biar disiplin, iyo. Iya. Nah, sekarang apa bedanya disiplin sama diselipin? Kalau diselipin, aku namanya apa, Bo? Iyalah, kalau itu. Mandi ya, mandi apa, ayo? Ayam kita itu lepas. Tangkap dulu. Cepatlah. Kak, aku belum selesai, Susi. Susi, Susi. Nah. Gaya pulo, tangan di belakang, dimasuk ke sarung tangan separuh. Nah, ini dia kosan yang Ayu ceritain tadi, Susan. Kalau kamu mau tinggal di sini, kalau kamu mau jadi dan tinggal di sini, Ayu ACC pokoknya langsung. Dan kamu bisa tinggal di sini sampai kapanpun. Suasananya cocok kayaknya. Pakaian pulo seger aku tinggal sini. Ya, boleh tuh. Suasananya cocok. Aku galak tinggal sini. Hei, yang punya bukan aku. Namanya Mang Cik, eh. Kau acak kalau ngajak kawan kau sini nak gratisan, eh. Mang Cik, si Susan ini mau ngekos di sini. Dia tuh mau bayar, mau ngekos. Oh, bayar. Iyalah, pokok Mang Cik, Susan di sini mau ngekos. Sudah, kalau bayar kau duduk sini. Iya, biar jelas kalau duduk, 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 duduk. Duduk, jangan takut, aku Mang Cik kau. Ini, duduk. Lagi ini kan disiapkan di Yusuf pulo. Yusuf. Dia sih ngomong di rumah. Kalau nakal-nakal lah. Iya, jadi si Susan ini mau ngekos, jadi dia mau bayar. Iya, iya, iya. Jadi nak bayar. Iyalah. Nah, kalau nak bayar, tenang bae, Susan. Ada Mang Cik, kagek ku carike kamar yang bagus, ya. Kunjuk harga yang spesial. Kalau kawan-kawannya si, apa namanya, ikan orjana ni? Ayu. Ayu, ya. Eh, tapi, ya, alhamdulillah sih nggak ada orang juga. Iya. Hei, Mang Cik! Iya. Ingat pesan Bicik, kata Bicik nggak boleh ada yang dikasih diskon. Kalau masalah harga itu nggak boleh dikasih diskon. Karena berbahaya. Kalau Mang Cik ngasih harga, apa tuh? Ngasih harganya potongan itu, diskon itu, nanti disenyumi sedikit langsung berubah. Eh, malah dikit-dikit nanti malah dikasih ini itu. Gratis. Iya. Oh, dah, kalau dia dah gratis. Bisa seperti itu. Tidak, cuman maksudnya mak ini hargonyo tu hargonyo beda dengan yang lain, tapi kamarnya punya yang spesial. Galak kan? Nah, kalau mak itu, Yu, ya, kau tu masih kena pulang. Apa? Kau dapat di mana kau naik? Ngapo cak kamu tegak berdua, aku seraso di bawah, apa namanya, Punti Kayu, aku cak. Cak ado wisata di Punti Kayu itu. Ya, tapi pohonnya. Tinggi-tinggi masa gitu. Sudah, Mang Cik, itu. Malam ini pacak tak aku tinggal sini langsung, Mang Cik? Ah? Mana kamar yang mana? Oh, kamar yang bagus, Mang Cik. Oh, ya pacak. Ado yang kosong untuk kau. Kagek ado Mang Dial yang nganternya. Ya. Mang Dial yang mana? Ya, iya, kagek ada yang dosa deh. Lagi keluar lagi panggil dosa. Nama-nama durasi. Namanya sekarang, Yu. Ayu antar ke kamar yang paling bagus, ya. Lantai tigo. Ado AC ado? Ado, ya. Ya. Kagek masalah hargo-menghargo biar Ayu yang jelasin. Ya. Ya. Karena kalau Mang Cik yang kasih harga, nanti banyak orang yang nggak bayar. Ya, ya. Ya, itu berbahaya. Nanti yang kena marah siapa? Ayu. Kenapa Ayu nggak ingetin Mang Cik? Itu berbahaya. Ayo, anterin ke kamar yang paling bagus. Iya. Harga yang paling bagus. Iya, iya. Yang ada AC-nya. Ngapa aku ni? Yang ada dapurnya. Bukan aku cak alergi gitu. Minyak parfum apa ya? Parfum Ayu memang mahal. Oh, gitu ya. Susah loh. Ah, mana kepala Ayu lah? Ah, iya, betul, betul. Iya, ayo, silakan. Eh, salah. Iya. Ayo, Susan, kita ke dalam. Antar ke kamar yang bagus ya. Iya, oke, baik. Awas, jangan dijungkelke. Oke. Hai. Eh, mau tahu banyak yang ngekos di kosan ini. Sambil ngekos aku nak baco-baco berita yang aneh-aneh kalau ado. Jingoklah, eh. Tunggulah, eh. Kau kiro aku takut samo kau? Mentang-mentang lah kau punya deking wong hebat, eh. Huh, awas kau, jingok kau. Huh, tunggulah kau. Iya, aku marah nian samo kau, ya. Huh, kau lemak nian. Ngomong aku. Huh, mana kau? Sini kau berani. Huh. Ini apaan, Mang Diau? Apaan sih? Pagi-pagi udah ribut aja, ganggu orang istirahat. Maafnya, Non Ayu. Aku ni emosi samo wong dekat rumah aku tu. Dio kan pendatang baru, Non Ayu. Cak kehebatan. Mentang lah aku ni wong kecik. Dio semena-mena samo aku tu. Apa aku tak ini? Sebentar. Kalau Ayu lihat ya, Mang Dial itu udah besar. Terus nggak kelihatan kecil kok. Ngapain harus merasa terhina? Aku ni, Nona Ayu, berdebat masalah agama dan suku sama dia. Dia nyolot bae, nak benar dewek, ya. Terus dia ngomong ke aku kurang belajar lah, kurang tentang ilmu agama lah. Yo, apa aku ni tak emosi sama dia tu, Nona Ayu? Oh, itu sabar aja, Mang Dial. Jangan mudah emosi, jangan mudah terhasut. Berpikir jernih. Iya, dak pacak lah berpikir jernih. Cuma kalau bawaan aku lagi emosi, dak pacak lah aku nak berpikir jernih. Mano lah, coba Nona Ayu, kapan dikate? Hah? Cak itu juga aku, Nona Ayu. Mang Dial itu ya, wajar aja mikirnya nggak jernih. Orangnya juga nggak jernih kok. Ngapo, tuan? Hah! Bukan kamu nyingok Dila, kamu si, apa nama, si, siapa? Susi. Susi lah. Hah, kok ini? Aku tu nak nyari Dila tadi. Kok nyari Dila sih? Nyari Dila, nyari Dila. Susi lah sudah ada di ini tadi. Belum, apa, baru bau-baunyo bae. Baunyo udah bejingoan. Nah, nyari Dila dak jingok sama sekali. Aku takut kagek dikarunginyo sama dio. Enggak, mungkin Susi udah kelihatan. Mungkin lagi ngebantu Susi kali. Ada mungkin. Dia itu kalau ketemu cak Tom and Jerry. Ah, gitu. Oke. Action. Mang Cik, oi Mang Cik. Apa? Jadi Dila, ya? Oh, bukan. Bukan. Susan nak komplain, Mang Cik. Hah? Susan nak komplain. Ya sudah, kau komplain bahasa Inggris, komplain ke komputer. Apo itu, Mang Cik? Apo dio? Kau kursus kan? Komplain, Mang Cik. Hah? Komplain. Komplain apo? Protes, bahasa kito. Oh, ya masalah apo dio? Mang Cik, sini aja, Mang Cik. Susan, duduk sini. Duduk. Duduk. Rame tu, lagi. Dengan dia datang. Eh, sini, Cik. Oh, kan nyuruh. Kasih tahu, Cik, rekam. Ya, ini kan nonton di YouTube dia. Oh, iya. Iya, di. Duduk, duduk di mana? Ya sudah, mak ini be. Di depan, duduk dekat depan aku, ini. Depan sini, JP. Ya, dak, kau di sini. Duduk sini, sayang. Iya. Iya, ini kita kan lagi disaksikan oleh berjuta-juta mata. Oh, iyo. Selain di TV secara live, di YouTube. Live streaming. Woi, bangga kita dah. Ketik channel itu YouTube, cari YouTube YouTube channel Sriwijaya TV. Oh, iya, pintar. Maklum lah. Jadi apo dio tadi komplain? Aku nak komplain, Mang Cik. Aku nak pindah kamar, aku dak galak dengan kamar yang sekarang. Oh, iya. Masalah, Cik, dengan kamar. Apo dio kamar ya? Kamar tu kan paling yang paling bagus, nyaman. Perasaan aku. Iyo, tahu dak? Itu memang tak kami isi. Rencananya nak kami isi dengan lilin samo ini. Apa, ya? Teplok. Rasanya dipakai sama dia. Mati lampu. Iya, mati lampu. Kenapa? Aku dak galak, Mang Cik, parak-parak dengan wong yang beda agama ni, Mang Cik. Apalagi caknyo budak tu dak bersahabat dengan Susan ni, Mang Cik. No, kau ni jangan cak itu. Budak sebelah kau, kanan kiri, depan belakang itu. Itu lah duluan dari kau, dia ngekos di sini. Perasaan aku aman-aman bae budak itu. Iya. Kapan dia pos aku lihat permisi pas. Nah, sopan. Di sini macam-macam, Susan, budaknyo. Agamanya kadang beda, kadang sukunya juga beda, adat istiadat beda, kebiasaan juga beda. Tapi mereka tu ngumpul beragam itu idak katik perbedaan, malah disebut apa, nah, katik perbedaan. Perbedaan itu dak katik masalah. Nah, bagi mereka. Jadi, cak mano aku ni, Mang Cik? Pacak dak pindah kamar? Hah? Mau pindah kamar, kosan aja belum bayar. Hah? Belum bayar? Belum. No, mak mano Susan ini? Oh, lah ku lemakke, lah ku lemakke, lah ku njuk lemak, nah, ku njuk lemak. Bukan, kalau mak tu, aku nak pindah juga ke. Kenapa? Aku dak tahan dengan wong dekat rumah aku. Dia tu ngatur ke, cak kehebatan dia, cak kebelakang. Aku dikatokin sesat mulu oleh dia. Nah, kalau mak tu, sekarang aku nak pindah juga. Masalahnya apa? Ini masalah yang wong datang dekat rumah tu, pendatang baru. Ngatur kan, dia tu cak pakar tentang agama. Ngatur ke aku, cak kurang belajar lah, kurang tentang agama. Apa aku nak emosi sama dia? Aku nak pindah, weh. Nah, dari itu rumah. Salah kau juga. Kalau kau masih nak begawe di sini, kau, apa, belajar lagi, kalau bertetanggo yang baik. Kau nak ngomong apa bae dengerke, ya? Yo. Nah, kalau bagus kau ambek. Kalau kau buruk, kau buang, jangan kau pakai. Justru itu. Ya, jangan kau nak emosi, wae-wae ngobrol bae. Tidak pacak. Aja kita bawa dulu ni. Bos sama anak buah. Sudah mak ini be lah, kau urus dulu, serta kau jiran kau. Sudah itu kau baru ke sini lagi masalahnya. Saya tu, eh? Oh. Ya sudah, kalau mak itu. Balik tu, kayak gitu. Sini ada bentar, ye? Ya. Ya, yuk, mak. Ya, oke. Permisi, Bang. Iya. Siap. Oh, mana ada buat memperingisi wong. Oh, jadi masalahnya apa? Jadi, cak mano, Mang Cik? Aku dak galak nang bertetanggo dengan wong yang beda agama ni, Mang Cik. Sudahlah. Ya, aku dak galak ngerasa cak mano, Mang Cik. Kau ni awak di sini ngekos belum bayar, nak mana pindah-pindah kamar. Sudah mak ini bae. Ya, kau kompak-kompak dulu dengan budak kosan sini, ya. Siapa bae pokoknya budak, ya. Yang penting kau jago persatuan, kesatuan, ya. Ingat, ini ni, kosan ni banyak penghuninyo. Simbol keberagaman di sini ni, ya. Tempatnya nyaman, tinggal di kosan inilah. Tempat lain kosan tak tahu gitu. Ini, kosan ini mengutamoke, apa namanya? Apa? Ya, aku kan ngomong. Hah? Ngapa? Ngomong apa? Iya. Emang kita mau ngomong apa? Ya, aku tuh memberikan, apa namanya, masukan untuk Susan. Ngapa lah, ada kurang ya hari ini? Iya. Apa? Dah kata Maimunah, Maimunah Saro. Sudah kan lagi ke luar negeri. Jadi, Bi, Mang Cik mau ngomong apa sebenarnya? Iya, aku tuh kepengen. Nah, ini siap kan untuk pegangan, aku nak berorasi lagi. Nak ngajak tahu bahwa kita ni harus menjaga persatuan, kesatuan. Ya, Bicik kan lagi. Mang Cik tuh mau ngomong apa iki? Eh? Iya. Mau ngomong apa? Bulat, melingkar-lingkar, intinya aja. Intinya apa? Ini, intinya itu yang sabar ke bae. Jangan mudah terprovokasi, ya. Jaga kesatuan persatuan tadi, ya. Memang beda-beda itu di Indonesia, apalagi di kota kita ni, memang ada. Karena ada simbol negara kita, Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tapi tetap satu jua, ya. Dan juga jangan galak terpecah belah. Ya dak? Oke? Oke, Mang Cik. Nah, coba kau cek lah dulu ke kamar kosan ni. Kau jengok budaknya. Kalau dia lagi, mungkin lagi dak mood ngomong sama kau, dio pendiam aja kau tadi tu kan. Cak. Lah, Mang Cik tak boleh ke kamar, Mang Cik. Ya, hati-hati, ya. Sampai kamar, Mang Cik. Anu, lantai tiga tu dah, hati-hati. Ya. Eh, ada. Eh, sana, sana. Sana. Lo yang ayo kita lah ngomong ya. Cara budak baru lah. Nanti kali paling muter-muter dia ke sana, keluar lagi. Iya, udah. Jadi, mana ya? Jadi, intinya? Iya, intinya kita menjaga persatuan dan kesatuan. Menjaga persatuan dan kesatuan. Kalau gitu nanti Ayu coba juga deh kalau begitu, nah. Jadi Ayu nggak boleh membeda-bedakan, harus tetap menghargai, ya. Masuk. Mami masih di sini. Ah, Mang Cik, nanti dulu. Mang Cik, belum. Ah, Mang Cik, ih. Kamu main tegaul nyuruh aku. Udah kosan itu, nah. Apa dia namanya tuh? Aku udah sakit perut. Ah, aku suka sama Mang Cik, aku udah pergi. Ah. Jangan rumah aku nih. Jangan aku pindah sekeluarga ikut di sini. Oh, kau ni dak tahu ni. Iyo. Lagi sakit. Bukan. Cak mano? Nah, jadi aku diam bae di sini. Jangan main bae. Kau urusan dulu masalah itu. Iyo. Kali kagek kau nak camping, nak tinggal sini, nak kemah, ngomong bae berapa hari dengan ini aku. Iyo, sudah. Warga kau ajak sini, nak makan sini juga dak apa-apa. Jadi, kalau itu. Tapi jangan lebih dari sikok piring sekali makan. Eh? Iyo, ya sudah. Kalau minta tolong sama bini aku dulu, eh. Iyo, iyo. Iyo, sudah. Jangan lama-lama. Pacak ni Melayu ni. Nah, udah lah dua hari di situ, kak, dak katik nian perubahan dilut-dilut itu, eh. Dak agam nian mulut aku lah dua hari, kak, dak manis lah. Dak manis nian mulut aku. Nak marah mak mane. Wih, dah naik darah nian aku. Capek aku. Rasa cak begawe cak mane dengan dilut kak selalu ah, budak ikak. Nah, ke dia orangnyo. Ai, enak gas air. Mak mana kau tu? Sudah kan? Gal, lagi kemarahan, aku tak lemak, lagi Mang Cik bos dengan aku, marahnyo kau tu lah, saranyo. Kau tak pakem ya? Nak milu balik dak? Jangan, eh. Tak ajak balik aku, Mang Cik. Mak mana? Iya. Benar, benar. Kau tu, eh, jangan mentang-mentang dikasih mandat oleh nyonya, jadi sekendak jidat kau, eh. Kau tu bebenar, eh. Kau nak marah ceritanya. Jadi, iya, siapa bos, siapa anak buah? Kau ku tanyo kadi bos, men kau kemarahan, tak tanggung jawab aku, kendakmu tulah. Tanian aku. Cak ikak be, pokoknyo aku dak galak, name nak diatur-atur, nak dipimpin-pimpin. Dak katek yang dipimpin, dak katek yang nak mimpin. Pokoknyo aku dak galak dipimpin-pimpin. Ya, cak mano, cak itulah adonyo dari bos kito tu, ai dah. Kau, jadi kau nak dengar dak? Dak galak nak ape kau? Dak bagian. Kamu ribut deh. Belum sampai kerimas sih. Belum ada jambak-jambakan. Tak ada. Harusnya melunaskan di jambak-jambakan itu. Oh, dak pacak, dia pakai jilbab. Jangan, eh. Kamu ribut. Oh, cacam. Dari ke hari ribut-ribut terus. Cak iko, Mang Cik. Katik gawe lain, Abang. Kami ni bukan retong. Aku tu cuma ngajak dia iko sebagai partner kerja. Ini mentang-mentang kanca begawe. Namanya Susi, neko. Iyo, iyo, neko bosnya. Nah, aku tu nak ngajak dio cak mano agar begawe tu benar. Tapi itu bukan, jangan cak tanya lesu sing ada segan aku cak nah, hati laku dari dio. Ini marilah baik wong yo. Tuan, dio kak perintah-perintahnya tu ke harkat dan martabat aku kak diinjak-injak hati. Oh, alah, hebat baso kau, Susi. Iya, iya. Percaya kamu, Mang? Baso kau harkat dan martabat. Pasti diinjak-injak. Harkat martabat ni. Apa sekarang dia rasa dijajah terus sama dia? Diperintah-perintah aku apa digawe jadi. Terperangkap lagi. Nah, percaya kamu? Ah, ya. Perasaan aku kak hancur, naik darah aku kak. Terzolimi berarti. Terzolimi. Nah, itu harusnya. Terzolimi, Tuan. Aku kak terzolimi, Tuan. Au, au, au. Pokoknya manis lah, dak agam. Inilah pacaknya kamu nih. Tak nak pulang agam. Banyak nonton TV kamu nih. Korban, korban berita. Sedikit-sedikit dizolimi, dizolimi. Kok sering menonton berita TV kamu? Ngomong mulu cara nitek. Segala yang ada sih nggak ada. Boleh lah. Bukan, kamu tu kan di sini begawe, bekawan. Iya, kalau sini Dila ni kan dia bantu ke bae, dak begawe sini. Iya, tak, dia ada dak aku begawe. Lama sih, sudah, jangan nangis. Nangis keluar dari kuping pun nangis. Di kak dak katik kepacaan tuan ngasih ke aku tulang, anu ke aku tulang. Mak mane lah uji kamu kan. Ikak nak dibangga-bangga ke? Dari mana lah ikak nak dibangga-bangga ke? Kenal dah tak naruh kepacaan. Tak usah nak bohong tu, betanak tadi aku nyerang kain. Ya, aku. Lamuk lah ya. Ha, ya, oke, bagi bagian daerah yang Pedamaran dan juga daerah mana kau? Oh, ini. Oh, iya. Antar panjang. Antar panjang, yang ngerti bahasa aja kagek telepon sini ya. Kan masalahnya kamu ribut tu cuma masalah rebutan gawe ya. Aku tak ngerti. Hah? Iyo, Tuan. Dia kak merintah-merintah aku tu lah pacak. Dia kak pacak ngongkang-ngongkang kaki. Duduk depan TV. Nah, tak pacak mana gawe ku lah. Habis tugas kita kan ada tugas masing-masing. Yo gawe ku lah sudah. Nah, sudah. Sekarang masak belum? Nah, sudah. Mak ini bae. Daripada kamu ribut, kau masak bae. Tapi Mangcik, tangan ku sakit dari terseliu tadi. Hah? Di mana kita mencari kok beli nasi bungkus. Nah, kalau sedih tu tak pacak masak, Tuan. Dia tak dapat masak, Tuan. Pas nak beli nasi bungkus. Tapi idenyo bagus jugo. Karena selama ini makanan nasi aku agak bosen kau masak tu. Bagus itu ide kau, Dila. Ya, payah, Mak. Kau belilah nasi bungkus, payo, ya. Aku pedes sidak, eh. Berapa bungkus? Kita lah yang nak makan. Susi sudah makan, dia makan tu lah. Iya, kawin. Iya. Ini anggap ya ada duitnya. Kalau hilang, dia main pas hilang. Tak nak. Ejek aja bae. Kali. Nah, sudah, bawalah dompet aku. Ya. Nah, tak tahu apa isinya itu. Iya, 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 maksudnya. Ya sudah, aku. Iya, lanjut, geng. Kena aku tu lah. Tinggal pakai BSG saya. Ah, aku ini apa? Ikan, ayam. Oh, ikan duyung. Tak nak ikan duyung. Ya sudah. Aku minta ini, apa namanya, yang sayap, eh. Oh, sayap. Sayap kanan, sayap kiri. No. Nasi ayam, nasi dengan ayam pisah. Ngadep depan, ngadep depan. Oh, ngadep ke depan. Ah, biar ya sudah, buat apa? Siap. Ya, siapa beli nasi? Ke depan, ke depan, ke depan, ke depan. Iya, iya, iya. Nah, iya. Tuan. Ambil leha, eh. Ikak namanyo berat sebelah, Tuan. Aku dak agak, aku dak terima. Pokoknyo aku nak istirahat. Aku belum ngirim, tak terima. Sudah, sudah ditahan, Tuan. Tidak ada nahan kamu. Eh, dah ini. Nah. Enggak. Tahu dia. Apa lagi? Ada masalah apa? Eh? Selesai, selesai. Sudah. Kamu kasih tau Bicik ya? Oh. Yang apa dia masalahnya? Mangcik. Aku ni lupa naskah. Mumpung Mangcik ada di sini, ya, ya, ya. Ayu mau ngajak Mangcik buat jadi donatur buat acara Ayu sama teman-teman Ayu tu. Oh, donatur. Oh, tahu aku tu. Yang jual donat bukan? Donatur. Siapa ada salah? Donatur. Donatur ya, yang nyumbang kegiatan. Hah? Yang nyumbang kegiatan, Mangcik. Oh, nyumbang. Iya. Ah, Yu. Ini, Yu. Ya, Yu. Sorry nian, Yu, eh. Yang nyumbang-menyumbang ni taulah dewek, bendahara lagi ke dusun. Terus duit kas ini dikecikke, Yu. Ya? Kebiasaan. Ya? Atau gini aja, kalau Mangcik nggak mau jadi donatur, Mangcik jadi motivator aja, gimana? Aku jual motor. Kan, kalau ngucap-ngucap ni, orang nak. Entahlah, aku dah dikasih duit, duit, kalau disuruh jual motor. Motivator! Apa dia? Motivator! Apa dia motivator? Motivator itu yang ngasih, sebagai pembicara, yang ngasih masukan-masukan kayak gitu tuh, yang ngomong-ngomong gitu. Tahu aku tuh. Kurator, kurator. Transistor. Inkubator. Oh. Yang marah, iya, aku nunjuk, bukan. Habis ya? Oh, iya, iya, aku tahu, aku tahu itu. Iya, aku tahu. Nah, jadi acara apa itu? Iya, pokoknya itu kan acara. Aku galak tuh, aku galak. Yang ngenjuk masukan aku. Heeh. Ngenjuk apa dia? Memotivasi kan? Nah, apa dia? Kasih masukan tentang persatuan, mungkin kesatuan bangsa. Temanya? Iya. Untuk? Kan. Untuk siapa dia ngenjuk masukan tuh? Budak-budak apa? Budak remaja? Semua. Oh. Anak remaja, ya. Kan itu kan rencananya kan di kampus Ayu, ya. Oh, ya sudah. Datang nanti. Kapan? Kapan? 3 minggu lagi. Nanti kami kan lagi buat planning dulu kan, lagi direncanain dulu. Oh, uji kau di kampus, ngapa di planning? Yang mana yang bener? Ya sudah, kalau itu di kampus, eh? Heeh, bukan di planning, ya. Oke. Ngapa dia ngajak siapa tuh dia? Ah. Susah, nah itulah. Oh, susah. Jadi budak tu yang galak laku, laku. Dah, jangan berhenti di situ. Masuk, masuk, masuk. Laku. Bisa ini? Nah, terus budak itu yang galak nawe kau tadi tu, eh. Yang, jadi budak tu laku ribut ke, laku sepi ke budak tu. Lepasin ngomong dia. Oh. Dulu dia tolak. Iya lah. Kagek dulu, apa dia kamu sepa sepi, sepa sepi ni. Ada masalah apa? Tidak kuat. Sudah, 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 sudah. Sudah, jangan dekat-dekat si dia. Bahaya ke dia. Ngaku aja. Ada masalah apa? Budak kampung kita sini, ya. Ya. Galak goda susah, galak ganggu susah. Nah, budak di kampung kita tu, yang budak-budak yang galak ngumpul di gang tu, ya, la ku kasih pelajaran galo mereka tu. Memang budak tu la sekolah apa kau ajak pelajaran? Tidak juga. Kau ini mano, Dial? Jangan sembarangan, Dial. Kagek ribut pulo. Jago tugas kau sini menjaga keamanan, ketertiban. Bukan kau nak ngacau keamanan. Ngapa itu? Kayak gitu loh, Mang Cik. Jangan salah Mang Dial. Ini nih Susan yang salah. Susan yang nyuruh Dial waktu itu. Habis Susan kesel. Banyak yang ngucap Susan. Cie, cie, cie. Ayo, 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 ayo. Ayo, udah. Ah, dah seru lagi. Dah seru lagi. Ulang, ulang, ulang. Ayo, tuh ulang, udah ulang. Ancang-ancang. Ulang, biar ulang. Cie, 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 cie. Dibela, Mang Dial dibela. Lanjut. Mang Dial dibela. Iye. Oh, Mang Dial. Memang itu. Janganlah, Mang Dial. Mang Dial sini tugasnya jago keamanan kosan. Oh. Ngapo lagi? Yo, masalah-masalah nak ngebuki budak-budak itu. Hah? Budak tu tidak aku gebuk. Bukan kamu? Kok digebuk? Bukan aku, Mang. Jadi? Budak tu tak ku gebuk, cuma ku kasih gertakan bae. Terus? Biar mereka tu jangan galak ganggu budak-budak di sini. Iya. Terutama cewek-cewek di kampung kito ni, habis balik kuliah. Nah, contoh Desti. Gak diganggu kan oleh bang yang galak. Yalah, kalau itu, kau antar ke dia ke kamar yo. Siap. Kalau terjadi apa-apa dengan dia ni, terus mano masalah ke utang piutang ni? Kosan, ada belum duitnya? Oh, ya sudah. Jajan memang sih. Aduh, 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 aduh. Jadi, bukan. Sekarang aku ngantar Susan. Iya, iya. Payu Susan. Pokoknya Susan itu ke lantai yang paling buruk. Iya, kau tu ngapo sana nanti gini? Tonton aku, Mang. Oh, jangan, jangan. Baru kali lah, Bung. Ah. Oh, iya, biasa. Ya, dadah. Baru kali lah figuran galak nonton, nonton. Bukan. Belum tahu cerita. Belum kena semprot dia tuh. Ayu punya. Pikirnya emang dia. Mang Cik, Ayu punya penemuan. Aku ni barusan bae baco koran-koran ni atau berita-berita, baik itu di internet jugo. Ternyato baco di media sosial baenya hari ni. Deh. Malah bukan nikah ke, kan kito panas dewek. Ya, jadi kito ni harus selektif namanya itu. Berpikir jernih. Banyak nian kiriman-kiriman wong tu. Terus, tulisannyo, beritanyo kadang, apa namonyo, membingungke, saling serang. Kadang juga ngirim berita hoax, bohong. Ado jugo tulisannyo itu saling ejek, saling menekan diri dewek, hebat-hebatan. Bingung lah jo anak mudo cak aku ni. Harus ke mana langkahku jalan? Yang penting ya sudahlah, nuruti bae demi, apa namanya, persatuan dan kesatuan. Oh, Dila, kecantik kau. Nah. Hai. Ngalem-ngalem ini tiba-tiba. Mekasih nian, Dila. Untunglah adek kau, Dila. Paling sedek hati kau, tan. Ai, lo, kak, aku lah dilayat tuang padi. Tak ada aja. Benar, Ray, aku tak ada di situ, Mang Cik. Ih, apa namanya tu? Tak tenang. Nanti kamu mati, kita main. Iya, aku nak duduk. Tak lemak, tegak. Bukan kamu yang marah lagi? Oh, bukan. Ini sesat-sesat ya, bukan? Hei! Bukan, ada tak, Mang Cik. Bebenah aku tu. Jadi, ni kemari tu. Siapa, Mang Cik, yang berbalah? Budak kau sini mana? Kamu berdua. Tak nyambung. Kurang. Sampai tak minum teh. Ngapa tangannya si Susi main ni tadi? Nak dipeting. Itu artinya kanco, itu artinya kanco sohib. Tangan Susi main-main tadi. Pikir aku tadi meeting apa? Ada bukan. Jangan coba ceritakan. Jadi masalahnya apa? Cak ni, Mang Cik, kemarin tu kan aku tu tegak di kambang belakang itu. Kemarin apa tadi? Kemari, kemari. Kemarin. Kemarin, eh. Nah, pas aku sambil ngolam, apa? Nguras kolam itu, bersihke kolam, nyemur di lapangan itu, nah. Ah, kurang darah. Au, agak cak pening-pening. Pleset, Mang Cik, aku masuk dalam kambang itu, Mang Cik. Ah, terus? Aku kada pacak berenang, jadi buntal kau. Aku pacak gaya batu tu lah, Mang Cik. Celana aku. Tenggelam. Untunglah ada si Pecah penyum kau dalam itu kan. Untunglah, Mang Cik, ada Dila, Kak, jadi aku dibantunya, Mang Cik. Oh, kau nolong, iyo. Iyo. Jadi, tak ada temen sudah apa tu, ya, aku tak ada di situ. Jadi, kau mulai sudah ini, secocokan, dak ributan lagi. Baguslah kalau itu. Cak ini aku setuju. Jadi aman, damai, kosan kau ni, dak katek meribut-ribut. Sadar diri jugo, Mang Cik, kan aku jugo di siko numpang. Aku jugo sadar galak nyuruh-nyuruh dio. Aku tu introspeksi diri bae. Introspeksi. Introspeksi, heeh. Bukan intro ini ya? Introduksi. Interogasi, dak? Iya, aku tu, ya sadar diri bae. Jadi aku tu introspeksi. Ah, bagus. Segalo hal sekarang ni harus introspeksi. Jadi aku minta maaf, Ben. Jangan mudah emosi. Ya. Iya, gara-gara ni. Jangan cak tak berayat. Iya, wae wae silih. Iya. Iya. Darah aku, asam kurang apa? Heeh. Iya, kalau gitu. Ngapa budak kau satu ke sini? Tak tahu, nah. Cocok mancing ini, Mang Cik. Iya, ngapo cocok ngapo? Cocok kami berdua, ya? Jangan ini aku nonton. Orang rumah aku juga nonton. Oh, iya. Cak rumah dong. Iya. Jadi mana, mana? Cak ini, Mang Cik. Ternyata aku sekarang sudah berkawan, Mang Cik, dengan tetanggo aku yang samping kamar. Ah, terus, Mang Cik. Ah, ini kalau bikin bagus ni. Ah, jadi mana ni? Cak ini, Mang Cik. Ah, iya. Aku sekarang ni berkawan dengan budak kamar kan samping aku tu, Mang Cik. Udah berkawan? Berkawan. Bagus. Ternyata, Mang Cik, salah pikir aku tu, Mang Cik. Ngapo dia tu? Kukiro man dio tu diem ke aku tu ngapo, rupanyo dio tu sakit gigi, Mang Cik. Oh, sakit gigi. Nah, bukan kan udah galak berkawan kau. Au, suuzon aku tu, Mang Cik. Oh, namanye? Iya. Eh, bukan, Cik. Oh. Jadi kau tu, apa namanye, pikirannya negatif tu lah, e? Au, Mang Cik. Ah, jangan. Nah, jadi lah tahu kan, lah berkawan. Lah berkawan, e. Lah, iya lah. Tak baik pikiran negatif. Iya, iya, iya. Pelajaran berarti tu. Pelajaran juga berarti, Mang Cik. Pelajaran matematika. Itulah kalau mak itu, e. Nah, jadi susah ni, e. Kito ini jangan galak terprovokasi. Ya, bener. Au. Apalagi memprovokasi diri dewek. Nah, itu yang bahaya. Nak ribut dengan sana kanan kiri depan belakang, e. Terus masalahnya sekarang ni kalau ngekos, dah berapa arai? Duit kosan anu. Jadi cak ini, Mang Cik, aku minta maaf dengan Mang Cik. Ah, terus? Caknye aku ni main kosan ni cak seminggu lagi, Mang Cik, nunggu duit gaji cair. Iya. Wah, Mang Cik. Ujung-ujungnye masih nak belum bayar. Tak tahu, tak tahu, tak tahu lagi. Numpang ngekos juga tak tahu. Nggak tahu aku, aku buka dari tak berapa tahun yang lalu. Iya, dah. Perasaan aku kagek ngilang ya. Tu kagek ya, nunggu dah cak minggu lagi. Masih, iya. Bayar. Iya. Bayar lagi, lagi lah hari kau lagi. Nah. Oi, kau jangan mungkin mak itu, Dila. Iya. Tak pacak gaji. Jadi banyak rumah dia ni, ketapati ado, baju ado. Iya. Ado, rasa ado. Kecap aja dia. Pasal. Mobil aku kan rentet, Mang Cik. Ah, ya. Merah. Apalah, aku gak, Oh, iya. galak nyolong uang sebanyak itu, e. Ay, padahal dia banyak sama keluarga aku. Uh, itu. Caknye ini dah dapat pelanggan becak hari ini. Cak tu kan becak, Mang Cik. Aku udah habis pikir, Susi. Iyalah, katek utak. Ay, bahasa. Aku itu ternyato salah sangko. Wong yang gak aku zolimi itu, woi, baik nian sih samo keluargo aku. Ah, iya. Ngapo? Iya. Nah, ini, Tuan. Tetanggo aku yang dekat rumah tu kan. Yang kau galak berdebat. Yang galak berdebat tu kan. Iya. Iya. Nah, ternyata dia tu wong baik. Oh. Nah, terus dan pas kemarin tu, weh, pas kemarin aku piket dinas malam, anak aku sakit. Terus? Ternyata dio yang nganter anak aku berobat. Berobat? Iyo, pake kendaraan dio, malah pake duit dio. Ternyato dio tu punyo usaha. Terus usaha? Nah, sudah tu jugo usaha dio tu sebagian untuk bantuan sosial. Oh. Nah, sisonyo aku tak tahu, Tuan. Iya, iya, iya. Nah. Itu dewek lah tu. Iyo, nyesel aku, Tuan. Iya lah. Ya. Itulah, e. Jangan nyingok wong tu dari depannyo dulu. Iya, Tuan. Dari apa namanya, cover. Dari apa, kehidupan luar, yo. Kita tak tahu hatinya, kan. Iya. Mungkin, yo, namanya wong tu kan, kak, dia tu ngenjuk ilmu ke kau. Iya, benar, Tuan. Iya, kalau kau nak terima, silakan. Iya. Hanya pengetahuan, informasi. Benar. Iya, tak? Benar? Iyo. Kalau dio dak nak terimo, sudah, jangan nak lawan. Iyo, sebenarnyo aku ni raso nak minta maaf samo dio. Iyo. Tapi mak mano? Aku ni masih ado raso takut. Aku kan masih bersalah tadi, iyo? Iya, iya, iya. Nah, itu, Tuan. Nah. Ya, sudah kalau mak itu. Iyolah. Mano si Ayu, Kak Iwan? Dak tahu aku, katanya lagi nak ke tempat kawannya les itu. Lah buat kopi jadi gitu, Mak? Salah lancar pun kurang. Nah. Bunyi tangan. Oi. Mangcik, Ayu sebel, Mangcik, Ayu sebel. Duduk, duduk, duduk. Iya, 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 iya. Bagi, bagi dong. Bagi duo. Kan punya ketulah. Patah, patah. Oh, patah. Jangan, jangan. Aku pengen nyengkring. Ya. Rumah minggir. Bukan masalah yang berkualitas. Aku tadi kan wanita tak disuruh. Kau memang tugasnyo berdiri. Kalau kau duduk, hancurlah kursi tu. Ya, lanjut. Mangcik, Ayu sebel. Lah, sebel lagi. Masa Ayu dibilang cantik? Nah. Nah, baru kali ini. Banyak ni lodak di sini. Apa? Banyak ni lodak di sini. Lodak wong ini ya. Apa dia lodak tu? Hah? Ya, cantik lodak. Cantik lodak tu. Iya. Tapi cari di Google. Iyalah, Ayu kan jadinya nggak enak kalau Ayu dibilang cantik. Iya, wong tu kan, wong seneng dengan tu cantik belaka. Ngapo kau marah? Iya. Gini ya, Mangcik, tadi kan Ayu dibilang cantik, terus Ayu tuh senyum-senyum aja gitu. Terus pas Ayu lari, terus dia bilang, "Ih, ini katanya cantik ya. Ih, cantik, hai cantik," kata dia ngomong kayak gitu. Terus? Terus tapi dia pas Ayu lari, dia bilang gini, "Tapi sayang, cantiknya dempulan." Kan Ayu sebel. Bukan, Ayu dia kan jadinya kesel. Cantiknya dibesarin, dempulnya dari. Kalau dempul, kayak dibesarin. Cantik jadi pakai dempul. Jangan, nanti yang cantiknya palsu itu marah. Karena kan Kau dikata siapa? Ribut. Iya, itu kan kesel. Siapa yang marah-marah aja. Itu orang, ada orang yang di depan. Oh, pakai topi dia. Nih ya, di depan itu. Yang betopi di gang itu, Ayu. Terus sih, aku jangan pula minta nomor telepon tu. Nona Ayu, Nona Ayu nak tahu kabar, betopi warna pink ni. Dia tu kurang segar. Dia tu kurang. Sampai besok surprise Nona Ayu. Nama Nona Ayu ada ni? Nona Ayu. Ada, ada. Coba ceritakan ngapa Mbak dia lagi lodak. Hah? Ngapa? Tak tahu, aku tidak. Tapi ni selingkuh. Nah. Kalau dia jadi bini jangan dia. Nah. Tuh, jangan. Jadi, kalau kau nak tengok cantik luar dalam, inner beauty keluar, banyak-banyak ibadah. Nah. Kecil-kecil ibadah tu senyum ibadah. Nah. Dan juga ibadah sesuai dengan kepercayaan masing-masing. Bukan, bukan ngapa Ayu tu nangis. Ngantuk. Jadi, ya, banyak ibadah, lakukan hal-hal yang positif, yang baek-baek, ya. Jangan ganggu wong. Kito diganggu terus. Jangan. Terus, ya, itu tadi. Cocok ya, kayak kata adek. Jadi saling bantu-membantu, ya, tolong-menolong, ya, dalam hal kebaikan, ya. Yalah. Kan dia yang mek long, Jadi, iyo, pesen kito, tingkatkan persatuan dan kesatuan. Kesatuan. Jadi ngawi yuk. Ayu lapar. Hah? Lapar. Lapar. Ini sesi terakhir, dak mungkin kita makan-makan. Iya. Kita dulu. Oh, tenang, game belum ada lagi orang kayak buat kopi. Nasi bungkus bela tadi belum sampai-sampai. Kau makan apa? Ikan apa? Ikan apa? Jangan, jangan. Oke, oke, oke. Oke, kalau begitu ya, terima kasih untuk pemirsa di manapun Anda berada. Iya. Ini bukan cuma hanya di Palembang, tapi luar kota Palembang dan di manapun yang bisa menangkap siaran kami. Betul. Tentunya program Kosan Mangcik setiap hari Kamis malam Jumat, live jam 7 sampai jam 8. Iya. Dan jugo jam berapo? Jumat. Setiap hari Jumat jam 10 ya? 10 malam. 10 malam hari Jumat. Iya. Oke, ya, tonton terus Kosan Mangcik, banyak tema yang kami keluarkan hari ini tentang indahnya persatuan dan kesatuan, damainya negeri. Jangan galak dipecah belah. Oh. Ya, oke. Jadi, harus selalu berpikir positif. Oke. Nah. Thinking. Saksikan terus Kosan Mangcik di Sriwijaya TV. Inspirasi budaya. Terima kasih.